ምን ራድዮ ክርን ገቢል ኤርትርያ በርናምጅ ትግራይት ጋዝረ ሰላመቼ ዲብ ቀድም ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና እግል ነአንብት አክባር ለሰዓት እቀርብ እግልኩም። ዲብ እቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ሙዲርየት ፈሮ ከደማት ተዕሊም ወመሻረከት ዲብ ዐግሎ ምህሮ እግል ትደቀብ ገብእ ለህላ ጅህድ ወስክሰት ማል ፍገሪት ሰኔት ትረከብ ምኑ ህሌት። ፍገሪት ናይ እሊ ዕልም መዳርስ ምን ሰለስ ዲብ አርበዕ ወሰኮቱ፣ መሻረከት ደረሰ ህዬ ምን ተሐልፈ ሐምስ ሰነት እብ 8.5 ምእታይት ከም ዐባ ለሐበራ መስኡል ድራሰት ዲብለ ሙዲርየት መምህር እስማዒል ዐሊ፣ መሻረከት አንሳት ዲብ መአንብታይት ወምግባይት ደረጀት 50 ምእታይት ከም በጽሐት፣ እሊ ህዬ እግላ ፍገሪት ተዕሊም ለገብአት ፋዝዖት ወጅህድ ለወድሕ ከምሰልቱ ሐቆለ ሸርሐ፣ ዲብ ካልአይት ደረጀት ለልትርኤ ንቁስ እግል አብጠሮት ዲብ ፈዛዐት ለረከዘ ሽቅል መዓወነት ከም ለአትሐዘ ሐበራ። ዲብላ ሙዲርየት ሐድ 70 ምእታይት ምነ ደረሰ ዲብ ዱሉይ እሎም ለህለ መዳርስ ከም ደርሶ እንደ ሸርሐየ፣ እትላ ሰነት እላም ዲብ ኦምሌ፣ ደናጉሎ ወዑመር ቃብሬ ሐዳይስ መዳርስ መአንብታይት ደረጀት፣ ዲብ ራፋይል ህዬ ሐቴ ረውደት ከም ትበነየ ሐቆለ ሸርሐ፣ እሊ ዲብ ወራታት ድሪስ ወአድረሶት ፍገሪት ዐባይ ከም ወዴ ለቡ ተደማን ሸርሐ። እምበል እሊ፣ መምህር እስማዒል ሰነት 2017 እብ ሸማል ትሩድ ዜንጎሁ እንደ ትገልጸጸ፣ ምን ክድመት በረ ጋበት ለጸንሐት መድረሰት ምግባይት ደረጀት ኢረፋይሌ እንደ ሰኔት ከደማት እግል ተሀብ ዱሊት ከም ህሌት አፍሀማ። ዲብ ሙዲርየት ፎሮት 14 እዳራት ደዋይሕ መዳርስ ከም ህለያ፣ ቅዌት እግል አብደዮት ለገብእ ጅህድማ ለተሐመድ ፍገሪት ከም ትረከበት ምኑ ለሸርሐ መምህር እስማዒል፣ እብ ፍንቲት ዲብ ሐዳይስ መዳርስ ለዳለ እግለን ድዋራት መሻረከት ወበቃዐት ደረሳም እግል ዓበዮት ዝያድ ጅህድ ከም ጠልብ ተሐሰባ። እት እቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ እብ ዓመት ምነ ዲብለ እቅሊም ለህለያ 426 መዳርስ ለ80 ምእታይት ዲብ ብሩር ከም ልትረከባ ወሳይቅ ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም ወድሕ። ዲብ ሙዲርየት ጸሮና መጥመጦ ለሕማም ጥጋዕ እግል ራቀቦት ገብእ ለህላ ዳፈኖት አካናት መትፋራይ ጫጮት ወሳርዮት ሕማም ጥጋዕ ምን ዮም 8 ጁላይ እንደ አንበታም ዲብ 23 ደገጊት ስም ጫጮት ላቱ አድውየት ልትረሸሽ ህላ። መስኡል መርከዝ ዓፍየት ጸሮና ኔርስ ተስፋማርያም ሰመርአብ እግል እረናም ዲብ ለሀበይ ሐብሬ፣ ለሽቅል እግል ልትዓወት መቅደረት አዳም ካፍየት ወአደዋት ብጉሳም ክም ህለው እት ለሐብር፣ እሊ ልትረሸሽ ለህላ ስም ጫጮት አስክ ስስ ወርሕ ሰበት ኢፈስድ፣ ሸዐብ ምን ለቃላቅ አብያቱ እግል ልትጀመል አትፋቀዳ። ሙዲርየት ጸሮና፣ ምነ ሕማም ጥጋዕ ለልትርኤ ዲበን ሙዲርያት እቅሊም ግብለት ምማታም፣ እተ ሐልፈ ሰኖታት ቅሩብ እብ ለገብአ ካድም፣ ዛህረት ጥጋዕ ዲብ ለደሀረት ደረጀታም ከምሰል ትከሬት ኔርስ ተስፋማርያም እብ ተውሳክ ወደሐ። እብ ጀሀት ብዕደት አስክ እላም ዲብ ሙዲርየት ጸሮና፣ ዝያድ 404 ሚሊ ሜትር ቅያስ ዝላም ከረም ከም ሰጀለት፣ ወዲብ መብዝሑ ድዋራት ለሙዲርየት ከረም ሰኔት ከም ህሌት መክተብ ውዛረት ሐርስ ሙዲርየት ጸሮና ተአመራ። እት ዮም 27 ጁላይ እብ ዘበ ዘልመ ዝላም፣ እት እዳረት ደዋይሕ እንዳ አባ እስቲፋኖስ ወድ 20 ሰነት ሻብ ውሒዝ ከም ገለዩ ወ30 ሄክታር ለገብአ አዝርአት አካኑ ብራቀ ከም ገብአት፣ እት እዳረት ደዋይሕ ዑና ዐንዶማ ሰቡዕ ቤት ወ10 ሄክታር አዝርአት እብ ዝሃይፍ ወዝላም ከም ደመራ ወኪል እረና ምና ሙዲርየት ሐበራ። እት ሙዲርየት ሐገ ጠለባት መዳርስ እግል አታመሞት መሓግዘን እግል አትቃላል እብ መዓወነት ሸዐብ ወእዳራቱ ለበዳሪታት ልትነሰእ ህላ። እብ አሳስ እሊ፣ መአንብታይት ምግባይት ቤት ምህሮ ሐሺሻይ ዘሪበት ሐዳስ ትሸቅድ እግላ ዲብ ህሌት፣ መሐገዝ ከደማት ሐዲስ ዐነድር ማይማ ሐል ከም ገብአ እሉ ተአመራ። ሙዲር ለመድረሰት መምህር ሳምኤል ብርሃኔ እግል እረና ዲብ ለሀበ ሐብሬ፣ ለመድረሰት ዘሪበት ምን ሸቂት እላም ደረሰ እምበል ረብሸት ድዋራቶም ወመድረሰቶም እግል ልታብዖ ሰበት ለአተቅድሮም እብ ክየድ ወብላዕ ሐይዋናት በድል ዐለ ዕጨይማ እት ሓለት ሰኔት ከም ህላ ሸርሐ። እምበል እሊማ ዲብላ መድረሰት እት ዕምር ንእሾም በክት ተዕሊም እግል ለሓልፈዮም አጀኒት ለገብእ ክልኦት ፈስል ሐዲስ ልትሸቄ ከም ህላማ እሙር ህላ። መምህር ሳምኤል ብርሃኔ ደንጎባ ለመድረሰት ለዐለ እግላ መሐገዝ ዝያድ ሰር ምኑ ምንማ ትባልሐ፣ ምን እሊ ወለዐል አሳናይ ለለአትሐዝያ ሰበት ህላ፣ ሕስር እግል ልትሀየባ፣ ከምሰልሁማ ፍንጡር ለህለ ደገጊት መትነፈዐት ከደማት ተዕሊም ጀላብ እግል ልግባእ በርናምጅ ሐይቦት ደገጊት እግል ልትሻፍግ ትፋና። እት ከርስ ዐድ ወካርጅ ለነብሮ እግል ሰከን መአሰሳት ለገብእ አብያት ለመልኮ መዋጥኒን እግል ጀሃቶም ሳማሐ እጃር ወደው። እብ አሳስ ምን እዳረት እቅሊም ምግብ ለትበጽሐተነ ሐብሬ፣ ዲብ እዳረት ሙዲርየት ገዘባንዳ እት ጀርመን ለነብሮ አሰይደ ትንጉስ መሓሪ ምስል ብእሰ አሰይድ ስብሃቱ ወልደጽዮን እግል ክልኤ መትካርየት ናይ ክል ክልኦት ወርሕ፣ ስሜተ እግል ትሰሜ ለኢሐዜት እግል ኦሮት መትካርያይ ናይ ኦሮት ወርሕ፣ አሰይደ አለም ፊተውራሪ አብርሃ እብ ስሜት መርሑም ብእሳም ተኽለ ገብረየሱስ ዲብ ሐድሽ ዐዲ እግል ስዕ ሰብ እጃር ናይ ክልኦት ወርሕ፣ አሰይድ ቴድሮስ ተኽለ ህዬ ዲብ አክርያም እግል ሰለስ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወርሕ፣ አሰይድ ስብሃቱ ሀይለማርያም ዲብ ብላጆ እግል ሐቲ በዐል እጃር ናይ ሐቲ ወርሕ፣ ዲብ ስዑድየ ለነብር አሰይድ ምሕርትአብ መብራህቶም እግል ሐቲ በዐል እጃር ናይ ሰለስ ወርሕ፣ ዓይለት መርሑም ቀሺ ገብረመስቀል ብርሃኔ ህዬ እግል 10 መትካርየት ናይ ሰለስ ወርሕ እጃር አብያት ሳምሐዎም። እምበል እሊማ ዲብ እዳራት ደዋይሕ ወክዱ እበ ዓይለት ሽዋዳ ዓይለት ሽሂድ ዳዊት ፎቶም እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ ስስ ወርሕ፣ ቀሺ ዮሃንስ ገብረገርግሽ እግል ሰለስ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወርሕ፣ አሰይድ ተስፊት የማንአብ እግል ሐቲ በዐል እጃር ናይ ኦሮት ወርሕ፣ ስሜቶም እግል ለሀቦ ለኢሐዘው ክልኤ ሰብ አብያት እግል መትካርየት ኮሮና አስክ ምን ዐድነ በዴ፣ ይርግአለም መብራህቱ እግል ኦሮት በዐል እጃር ናይ ክልኤ ወርሕ፣ ለተኪዳን ቀሺ ሀብተስላሴ እግል ክልኤ መትካርየት ናይ አርበዕ ወርሕ፣ አሰይድ ሰመረ ጸጋይ እግል ክልኤ መትካርየት አስክ ደንጎባ ናይ ሰነት 2020፣ ወዘነት ተላ ህዬ እግል ሰለስ መትካርየት ናይ ክልኤ ወርሕ ሳማሐ እጃር ወደው እግሎም። መተንስየትና አክባር ዲብ እላ ታምም ህላ። አዜ ህዬ ምስለ ተሌ ጽበጥ በርናምጃትና መታብዐት ኬር ዲብ ንትመኔ እግልኩም። እት ድግማን በኪት ዒድ ወስዒድ ወኩሉ ዓም ወአንቱም ብኼር።